Usan-d seg ugemmaḍ n lebḥer ɣer tmurt n Iǧiraziyen. Akken kan i d-yers Sidna Ɛisa si teflukt, ata yiwen n urgaz yezdeɣ ṛuḥani, yeffeɣ-d si tjebbant itteddu-d ɣur-s. Yezdeɣ gar iẓekwan, yiwen ur izmir ad t-yerz ula s ssnasel, axaṭer acḥal d abrid i t-qqnen s ixelxalen n wuzzal deg iḍarren, s ssnasel deg ifassen, meɛna yesseɣras-iten akk. Daymi ur yezmir yiwen ad t-iṭṭef. Iḍ d wass netta deg uneẓruf, yettɛeggiḍ, ijerreḥ iman-is s iblaḍen. Mi iwala Sidna Ɛisa si lebɛid, yuzzel-d, yeɣli ɣef tgecrar zdat-s, iɛeggeḍ s lǧehd: "D acu i tebɣiḍ ɣur-i, a Ɛisa, Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen? Di leɛnaya-k, ɣef wudem n Ṛebbi ur yi-ttɛettib ara." Axaṭer Sidna Ɛisa yeqqar-as: "Ffeɣ seg umdan-agi, ay aṛuḥani!" Yesteqsa-t, yenna-yas: "Isem-ik?" Yerra-yas-d: "Isem-iw Tarbaɛt, axaṭer deg waṭas yid-neɣ i nella." Dɣa ttḥellilen deg-s rennun i wakken ur ten-yessufuɣ ara si tmurt-nni. Yuɣ lḥal, tella dinna yiwet n tqeḍɛit n yilfan kessen, ḥellelen-t, nnan-as: "Di leɛnaya-k, eǧǧ-aɣ ad nekcem deg yilfan-agi." Iserreḥ-asen, dɣa ffɣen seg urgaz-nni, kecmen deg yilfan-nni. Imiren, grarben seg udrar ɣer lebḥer. Llan deg wazal n 2000 yid-sen. Ɣerqen merra. Wid i kessen ilfan-nni rewlen. Ssawḍen lexbar ɣer temdint akked tudrin, dɣa lɣaci ruḥen-d ad walin ayen yeḍran. Mi d-wwḍen ɣer Sidna Ɛisa, walan win akken tezdeɣ terbaɛt n iṛuḥaniyen, yeqqim, yelsa llebsa, yuɣal-d ɣer leɛqel-is. Imiren, ikcem-iten lxuf. Wid i iḥeḍren ḥekkun-d i wiyaḍ ayen yeḍran d win yettwazedɣen akked tqeḍɛit-nni n yilfan. Imiren, bdan ttḥellilen Sidna Ɛisa ad iffeɣ si tmurt-nsen. Akken iteddu Sidna Ɛisa ad yali ɣer teflukt, win akken yellan yettwazdeɣ, yettḥellil deg-s, yeqqar-as: "Di leɛnaya-k, eǧǧ-iyi ad dduɣ yid-k." Lameɛna Sidna Ɛisa yugi, yenna-yas: "Uɣal ɣer wexxam-ik d leḥbab-ik, teḥkuḍ-asen ayen i k-ixdem Sidi Ṛebbi." Iṛuḥ, yebda yettberriḥ di 10 n temdinin-nni ayen akk i s-ixdem Sidna Ɛisa. Kra win i s-yeslan yetɛeǧǧeb. Sidna Ɛisa yuɣal s teflukt ɣer ugemmaḍ n lebḥer, innejmaɛ-d daɣen lɣaci ɣur-s mi yella rrif n lebḥer. Yiwen seg lecyux n lǧameɛ, isem-is Jayṛus, akken kan i iwala Sidna Ɛisa, yeɣli ɣer iḍarren-is, ittḥellil deg-s, irennu yeqqar-as: "A Sidi, di leɛnaya-k, yelli tettmettat, ddu-d yid-i, sers ifassen-ik fell-as i wakken ad teslek, ur tettmettat ara." Sidna Ɛisa iṛuḥ yid-s. Aṭas n lɣaci i t-itebɛen, ḥerṣen-t si mkul tama. Tella dinna yiwet n tmeṭṭut tehlek, 12 iseggasen nettat tettazzal d idammen. Tenɛettab aṭas gar ifassen n ṭṭebba. Texṣer ayen akk i tesɛa, meɛna ur teḥli ara, terna tenṭer akter. Mi tesla heddren ɣef Sidna Ɛisa, truḥ deffir-s gar lɣaci, tennul ajellab-is. Axaṭer teqqar deg iman-is: "Ma yella nnuleɣ ulamma d icuḍaḍ ubernus-is, ad ḥluɣ." Imiren kan, ḥebsen idammen-nni, tḥulfa i yiman-is teḥla seg waṭṭan-is. Di teswiɛt-nni, Sidna Ɛisa iḥuss i yiwet n tezmert teffeɣ seg-s. Yezzi ɣer lɣaci, yenna: "Anwa i d-innulen ajellab-iw?" Inelmaden-is rran-as: "Aql-ik gar lɣaci, ḥerṣen-k-id si mkul tama, teqqareḍ anwa i d-innulen?" Netta yettmuqul di lɣaci i s-d-yezzin i wakken ad iwali tameṭṭut-nni. Tameṭṭut-nni, mi twala ayen yeḍran yid-s, texleɛ, tettergigi. Truḥ-d, teɣli ɣer iḍarren n Sidna Ɛisa, tenna-yas akk tidet. Yenna-yas: "A yelli, d liman-im i kem-yesseḥlan. Ruḥ di lehna, aql-ikem teṣfiḍ si lehlak-im." Mazal-it yettmeslay, atnaya usan-d kra n yirgazen seg uxxam n Jayṛus, ccix-nni n lǧameɛ. Nnan-as: "Yelli-k temmut, ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa." Lameɛna Sidna Ɛisa, mi yesla i yimeslayen-nni, yenna i ccix-nni: "Ur ttaggad ara, amen kan." Ur yeǧǧi yiwen ad yeddu yid-s, anagar Buṭrus, Yeɛqub akked gma-s Yuḥenna. Mi wwḍen ɣer uxxam n ccix-nni n lǧameɛ, Sidna Ɛisa yufa lɣaci yenhewwal, ttrun ttmeǧǧiden. Yekcem ɣer uxxam, yenna-yasen: "Iwacu lhul d imeṭṭawen-agi? Taqcict ur temmut ara, teṭṭes kan." Stehzan fell-as, dɣa yessufeɣ-iten akk. Yewwi imawlan n teqcict-nni akked tlata-nni inelmaden, yekcem ɣer texxamt anda tella teqcict-nni, yeṭṭef afus n teqcict-nni, yenna-yas: "Talita, qumi", yeɛni: "A taqcict, kker." Imiren kan, tekker-d teqcict-nni, tebda tleḥḥu. Fell-as 12 iseggasen. Wid yellan dinna xelɛen, tɛeǧǧben deg wayen walan. Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten ur ttɛawaden i yiwen ayen yeḍran, dɣa yenna-yasen: "Fket-as ad tečč." Sidna Ɛisa iruḥ syenna ɣer tmurt-is, ddan yid-s inelmaden-is. Akken i d-yewweḍ wass n westeɛfu, yebda yesselmad di lǧameɛ. Aṭas i iwehmen seg wid i s-isellen, qqaren: "Ansi i s-d-yekka wayagi? D acu-tt lefhama-agi i s-d-yettunefken? Ansi i s-d-tekka tezmert swayes i ixeddem lberhanat-agi merra? Mačči d wagi i d aneǧǧar-nni, mmi-s n Meryem, gma-s n Yeɛqub, n Yusef, n Yuda akked Semɛun? Anaɣ yessetma-s gar-aneɣ i ttɛicint?" Ayagi yella-yasen d ugur, daymi ur uminen ara yes. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Anagar di tmurt-is gar imawlan-is d wat wexxam-is i yettwaḥqer nnbi." Ur yexdim dinna ula d yiwen n lberhan, anagar kra imuḍan iɣef yessers ifassen-is, yesseḥla-ten. Yewhem deg-sen imi ugin ad amnen. Dɣa ileḥḥu, yesselmad di tudrin iqerben tamdint n Naṣaret. Sidna Ɛisa yessawel i 12-nni inelmaden, iceggeɛ-iten sin sin, yefka-yasen tazmert ad ssufɣen iṛuḥaniyen. Iweṣṣa-ten, yenna-yasen: "Ur ttawit yid-wen acemma i ubrid, ama d aɣrum, ama d agrab, ama d aṣurdi deg waggus, anagar aɛekkaz deg ufus. Lset irkasen, meɛna ur ttawit ara yid-wen aqendur wis sin." Yenna-yasen daɣen: "Axxam anda steṛḥben yes-wen, qqimet ɣur-sen alamma tṛuḥem. Ma yella wanda ur steṛḥben ara yes-wen, ur bɣin ara a wen-slen, ṛuḥet syenna, zwit aɣebbar n warkasen-nwen, ddnub i yirawen-nsen." Ṛuḥen, ttbecciren i yimdanen i wakken ad d-uɣalen ɣer ubrid. Ssufuɣen aṭas n leǧnun, ddehhinen s zzit aṭas n imuḍan, sseḥlayen-ten. Yuɣal yisem n Sidna Ɛisa mechuṛ di tmurt merra. Yewweḍ lexbar-is ɣer ugellid Hiṛudus. Kra qqaren d Yeḥya Aɣeṭṭas i d-iḥyan seg gar lmeytin, daymi i yezmer ad ixdem lberhanat. Wiyaḍ qqaren d nnbi Ilyas. Wiyaḍ daɣen qqaren-as d nnbi am lanbiya nniḍen. Meɛna mi yesla Hiṛudus s wannect-agi, yeqqar: "D Yeḥya-nni umi kkseɣ aqerruy i d-iḥyan." Axaṭer d Hiṛudus s yiman-is i yerran Yeḥya ɣer lḥebs, yeqqen-it s ssnasel, mi t-ilumm imi yuɣ Hiṛudyad yellan d tameṭṭut n gma-s Filbas. Yeḥya Aɣeṭṭas yella yeqqar-as: "D leḥram fell-ak ad taɣeḍ tameṭṭut n gma-k, netta mazal-it yedder." Daymi i t-tekṛeh Hiṛudyad, yerna tettqellib amek ara t-tenɣ, lameɛna ur s-tufi ara abrid, axaṭer Hiṛudus yettqadar Yeḥya imi t-iẓra d argaz yeṣfan, d aḥeqqi, daymi i yettḥunnu fell-as. Iḥemmel ad isemḥess i wawal-is, meɛna mi ara s-isell iɛewweq. Attaya teɣli-as-d ssebba i Hiṛudyad. Ass n lɛid n tlalit-is, Hiṛudus iɛreḍ-d ɣer imensi imeqqranen n tgelda-s, imeqqranen n lɛesker akked imḍebbren n tmurt n Jlili. Tekcem-d yelli-s n Hiṛudyad, tecḍeḥ, dɣa teɛjeb-as i Hiṛudus d inebgiwen-is. Agellid yenna i teqcict-nni: "Ssuter-iyi-d ayen tebɣiḍ, a m-t-id-fkeɣ." Yerna yeggull-as: "Ssuter-d ayen tebɣiḍ, a m-t-id-fkeɣ, ɣas d azgen di tgelda-w." Teffeɣ, tenna i yemma-s: "D acu ara ssutreɣ?" Terra-yas: "Ssuter-as aqerruy n Yeḥya." Tekcem ɣer ugellid, tenna-yas: "Efk-iyi-d tura kan aqerruy n Yeḥya deg uḍebsi." Agellid-nni yeḥzen mačči d kra, lameɛna imi s-yeggul zdat n inebgawen-is, ur yezmir ara ad iḥnet. Iceggeɛ imiren kan yiwen uɛessas, yumeṛ-it ad s-d-yawi aqerruy n Yeḥya Aɣeṭṭas. Aɛessas-nni iṛuḥ ɣer lḥebs, ikkes-as aqerruy i Yeḥya. Yewwi-t-id deg uḍebsi, yefka-t i teqcict-nni, ma d nettat tewwi-t i yemma-s. Mi slan s wayagi, inelmaden n Yeḥya usan-d, wwin lǧetta-s, meḍlen-tt. Uɣalen-d inelmaden, nnejmaɛen ɣer Sidna Ɛisa, ḥkan-as ayen akk xedmen d wayen slemden. Imi aṭas n lɣaci i yettṛuḥun ttuɣalen, ur sɛin ara lweqt ad ččen. Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Iyyaw ad nṛuḥet ɣer wemkan iḍerfen i wakken ad testeɛfum." Rekben di teflukt, ṛuḥen ad sṭurfen iman-nsen. Aṭas i ten-iwalan mi ṛuḥen, ɛeqlen-ten. Imiren, uzzlen-d ɣef uḍar si mkul tamdint, zwaren-ten ɣer wanda akken i teddun. Mi d-yers si teflukt, iwala ayen din n lɣaci. Dɣa ɣaḍen-t, imi cban taqeḍɛit n wulli ur nesɛi ameksa. Yebda yesselmad-iten deg waṭas n lecɣal. Mi qrib ad d-yeɣli wass, usan-d inelmaden-is, nnan-as: "Amkan-agi yexla, yerna iṛuḥ lḥal. Serreḥ i lɣaci ad ṛuḥen ɣer leɛzayeb d tudrin i d-iqerrben, iwakken ad d-aɣen ayen ara ččen." Yerra-yasen: "Fket-asen kenwi ayen ara ččen." Nutni rran-as: "Yeɛni tebɣiḍ ad nṛuḥ ad d-naɣ aɣrum s wazal n 200 000 iwakken ad nsečč annect-agi n lɣaci?" Dɣa yenna-yasen: "Acḥal n teḥbulin n weɣrum i tesɛam? Ṛuḥet ad twalim." Mi d-ẓran, nnan-as: "Ɣur-neɣ xemsa n teḥbulin n weɣrum d sin iselman." Imiren, Sidna Ɛisa yenna i yinelmaden-is ad sɣimen lɣaci d tirebbaɛ ɣef leḥcic. Qqimen d tirebbaɛ n 100 akked 50. Yeddem xemsa n teḥbulin-nni n weɣrum d sin iselman-nni, yerfed allen-is ɣer igenni, yeḥmed Sidi Ṛebbi. Yebḍa aɣrum-nni, yefka-t i yinelmaden ad t-ferqen i lɣaci. Ifreq-asen ula d sin iselman-nni. Ččan akk armi ṛwan. Jemɛen-d 12 iḍellaɛen n weɣrum akked lḥut i d-yeggran. Wid yeččan si lqut-nni llan di 5000 yid-sen. Imiren kan, iḥettem ɣef yinelmaden-is ad zegren s teflukt agemmaḍ i lebḥer, ad zwiren ɣer temdint n Bitsayda, ma d netta ad iqqim ad yerr lɣaci. Mi yemfaraq yid-sen, yuli ɣer wedrar iwakken ad iẓẓal. Mi d-tewweḍ tmeddit, taflukt-nni tella di tlemmast n lebḥer, ma d Sidna Ɛisa yeqqim weḥd-s di lberr. Iwala ṛwan lḥif imi kkaten imeqdafen, axaṭer aḍu yettarra-ten ɣer deffir. Mi qrib ad yali wass, iṛuḥ ɣur-sen, itteddu ɣef waman, yebɣa ad sen-iɛeddi. Mi t-walan ileḥḥu ɣef waman, nwan-t d lexyal, bdan ttɛeggiḍen, xelɛen, axaṭer ttwalin-t akk. Imiren, iluɛa-ten, yenna-yasen: "Ur xellɛet ara, d nekk, ur ttaggadet ara." Akken kan yekcem ɣer teflukt ɣur-sen, yers waḍu-nni. Inelmaden dehcen nezzeh, axaṭer ur fhimen ara lberhan-nni n weɣrum, imi ulawen-nsen qquren. Kemmlen abrid-nsen, ffɣen ɣer tmurt n Jinisaret, rsen dinna. Mi d-ṣubben si teflukt, lɣaci ɛeqlen Sidna Ɛisa imiren kan. Dɣa uzzlen-d di mkul amkan n tmurt. Bdan ttawin-as-d imuḍan deg wusu-nsen ɣer yal amkan anda yella. Di mkul amkan anda iruḥ, ama d taddart, ama d tamdint neɣ d izuɣar, ttawin-as-d imuḍan ɣer imukan n tejmaɛin, ttḥellilen-t iwakken ad ten-yeǧǧ ad nnalen ulamma d icuḍaḍ n ujellab-is. Wid akk i t-ittnalen ḥellun. Ifariziyen d kra n lɛulama n ccariɛa i d-yusan si temdint n Lquds, nnejmaɛen ɣer Sidna Ɛisa. Walan kra seg yinelmaden-is tetten aɣrum bla ma ssarden ifassen-nsen, akken tella di lɛada-nsen. Axaṭer Ifariziyen akked At Isṛayil ur tetten ara uqbel ad ssirden ifassen-nsen, imi ṭṭfen di lɛada n lejdud-nsen. Mi ara d-uɣalen si ssuq, ur tetten ara alamma uɣen luḍu. Ṭṭfen daɣen deg waṭas n lɛadat nniḍen, tarda n yeqbac, n tbuqalin akked lḥilat merra n nnḥas. Ifariziyen d lɛulama steqsan-t, nnan-as: "Acuɣer inelmaden-ik ur ṭṭifen ara di lɛadat i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ? Atan tetten s ifassen yumsen." Yerra-yasen: "Ay at sin n wudmawen, fell-awen i d-yura nnbi Iceɛya mi d-yenna: Lǧil-agi ttɛebbiden-iyi s yimi-nsen kan, lameɛna deg wulawen-nsen beɛden fell-i aṭas. Aɛebbed-agi i yettɛebbiden ur yesɛi ara lqima, imi ayen sselmaden mačči sɣur-i i d-yekka, meɛna d lɛadat n yemdanen kan. Tettaǧǧam lumurat i d-yefka Sidi Ṛebbi akken ad tettebɛem leɛwayed n yemdanen. Sidna Ɛisa yenna daɣen: "Tettarram di ṭṭerf lumuṛ n Ṛebbi iwakken ad teṭṭfem di leɛwayed-nwen. Axaṭer Musa yenna-d: 'Qader baba-k d yemma-k.' Yenna-d daɣen: 'Win ara ineɛlen baba-s d yemma-s, ad ittwaḥkem fell-as s lmut.' Ma d kunwi, tesselmadem belli yezmer yiwen ad yini i baba-s neɣ i yemma-s: "Ayen s wacu ilaq ad ken-refdeɣ, fkiɣ-t d lqerban, yeɛni d lweɛda i Ṛebbi." S wakka, tserrḥem-as ur yettɛawan ara imawlan-is. Atah wamek i tettbeddilem awal n Ṛebbi s lɛadat-nwen. Yerna aṭas n temsalin nniḍen i txeddmem am tigi. Yessawel daɣen i lɣaci, yenna-yasen: "Semḥesset-iyi-d akk tfehmem. Mačči d ayen ikeččmen ɣer daxel n umdan ara t-isneǧsen, meɛna d ayen i d-itteffɣen seg wul-is. Ma tesɛam imeẓẓuɣen isellen, slet-d." Mi yeǧǧa lɣaci-nni, yekcem ɣer yiwen n uxxam, inelmaden-is ssutren-as ad sen-d-issefhem lemtel-nni. Yenna-yasen: "Yeɛni ula d kenwi ur tefhimem ara ayen bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ? Ur teẓrim ara belli mačči d ayen ikeččmen ɣer daxel n umdan i t-yessenǧasen? Axaṭer ayagi ur ikeččem ara ɣer wul-is, meɛna ɣer uɛebbuḍ-is, dɣa ad ittwaḍegger ɣer berra. S wakka i yesseḥlel Sidna Ɛisa yal lqut. Yenna-yasen daɣen: "D ayen i d-itteffɣen seg umdan i t-yessenǧasen, axaṭer si zdaxel n wul-is i d-tteffɣen yir ixemmimen: asefsed, tukerḍa, timegraḍ, zzna, yir ccehwat, ccer, tiḥila, lexdeɛ, tismin, lekfer, zzux, d wayen akk yellan d lehbala. Ayagi akk itteffeɣ-d seg wul n umdan, yessenǧas-it." Sidna Ɛisa iruḥ syenna ɣer leǧwahi n temdint n Ṣur. Yekcem ɣer yiwen n uxxam, ur yebɣi ara ad t-ẓren medden anda yella, lameɛna ur yezmir ara ad yeffer fell-asen. D tidet, akken kan yewweḍ, atta yiwet n tmeṭṭut yesɛan yelli-s izdeɣ-itt uṛuḥani. Tesla s Sidna Ɛisa, dɣa tusa-d teɣli ɣer iḍarren-is. Tameṭṭut-agi d tayunanit, tusa-d si leǧwahi yellan gar tmurt n Surya d Finisya. Tessuter-as ad issufuɣ aṛuḥani izedɣen yelli-s. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Eǧǧ uqbel arrac n uxxam ad ṛwun, axaṭer ur ilaq ara ad nḍegger aɣrum n warrac i yeqjan imecṭaḥ." Terra-yas: "Ih a Sidi, meɛna iqjan imecṭaḥ tetten ddaw ṭṭabla, tetten tifettitin iɣellin i warrac." Imiren yenna-yas: "Ɣef wawal-agi i d-tenniḍ, ruḥ, yelli-m yeffeɣ-itt uṛuḥani." Mi tewweḍ ɣer uxxam-is, tufa yelli-s teḍleq ɣef wusu, yeffeɣ-itt uṛuḥani. Sidna Ɛisa iruḥ si lǧiha n temdint n Ṣur, iɛedda-d ɣef temdint n Sidun. Yezger tamurt n 10-nni n temdinin yesɛan leɛqed n ttjara gar-asent. Yewweḍ ɣer lebḥer n Jlili. Wwin-as-d yiwen n wergaz d aɛeẓẓug d ameqmaq. Ḥellen-t iwakken ad issers afus-is fell-as. Sidna Ɛisa yewwi-t yid-s, isebɛed-it ɣef lɣaci, mi yessekcem iḍuḍan-is deg imeẓẓuɣen n wergaz-nni, idhen iḍuḍan-is s imetman, yennul-as iles-is yis-sen. Dɣa yerfed allen-is ɣer yigenni, yerra-d nnehta, yenna: "A Fataḥ!" yeɛni ldi. Imiren kan, imeẓẓuɣen-is ldin, iles-is iserreḥ, yebda yettmeslay akken ilaq. Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten ur ttɛawaden i yiwen ayagi. Meɛna simmal yettweṣṣi deg-sen, simmal nutni ttberriḥen lexbar. Lɣaci wehmen, tɛeǧǧben deg wayen ixdem, qqaren-as: "Ayen ixdem akk igerrez. Yettarra-d ula d timesliwt i yiɛeẓẓugen, yessenṭaq-d ula d igugamen."